O kasasakdalang kagalang-galangang Jehovang kekaming Ibpa, king mulit pung pasibayu, Ginung Dios, makanyan ke pung misasan metung ikami pung sablang mikakapatad. Layun mi la pung telaga ring kekaming balang sarili bang king upayang galawan mi la ring banal ming katungkulan. Ibpa, paintulutan mu sa pu na king penandit a iti at makanyan me pung ibuklat, Ibpa, ing kekang banal a pasbulan. At ing balang metung sa pu, Ginu, ing makanyan mu ke ngan katigan, Ibpa, king keka pung kayupayan. Ginu, king uli na ning kekang lugud, daduang mi la pu at payabut ding alang kapupusan ming kapurian, kagum da pu ring kekaming balang kapasalamatan. Pablasa pung ing balang metung kekami at makanyan mu keng iningat at peparaman mu ke pa pung bie, kagum na pu ning kekaming balang sikanan, sumangid da man ding agawa ming kakulangan, Ginung Dios, makanyan mu ke sa pung patawaran. Pablasang ala keng malyaring ayablas kareting dapat mung mayap kekami, nune mu pu bukud ing purian da ka ampong samban king kekang pangaespiritu ampong pangakatutuan. Ginung Dios, king penandit a iti, o ini pu ing mitalagang kaurasan bang gawan mi ya ing metung a kombension. Ginu, aduan mi pu ampong pakisabing mayap sa pu, Dios ko, panimunan me pu ing balang metung kekami, at ika sa pu ing maglulan-lulan da ring kekaming balang pusu at balang kaisipan. Ita sa pung kabiasnan pambanua ya sa pu, Dios ko, ing manimuna king kapinanditan at aliwa sa pu reting sarili ming kabiasnan bang king upayang Ginung Dios. Ing e ke malyaring magkamali karing kekaming balang pamaglakad, pablasang Dios ko, ing balang metung kekami, manalig kami king kekang lugud. Ibpang banal sa pu, Dios ko, paintulutan mu ing ganap mu ngan sa